Asenok den Tsüngrem o ka yamai azünger. Anungji nenok temulung nangri kanger teshisadangba liang. Aser Yisu Khrista jungkai adokdang nenok dangi kechi bena arutsü, idakji nenok timla akang akanga yuang. Nenok tashi angaba chirtem ama, nenok akidang nenok kecha memetetba mapang nung jabu jariba mesüka tinyak. Saka Tsüngrem shibai nenok aja, pa koma temeshi lir, nenoka jakla liru ajak nung yamaji temeshi sang. Kechiyong ya zülua lir, nenok temeshi liang, kechiaser ni temeshi lir. Ni asenok den sentong tenzüka aotsü asoshi sarasademdi. Kotak aser alima ajak yonglungsang kümtetaba Kibur Yisu Khrista. Meimchir aser ayazüba madak Kibur. Oba Tsüngrem, nai meimba asoshi, aochiba asoshi, tamasa nenem tenüngsang aser tetushi agütsür ni Kibuba. Onoki nedang yongyasüta aser sarasadema ataba ama tanü asangsang nung onok nem külemi longchima mesaka pei kinang online ajanga na külemtettsüsa mapang tajung moatsüba asoshi Oba ne tenüng asanger ni. Oba Tsüngrem, tanü anogo ya nüburtem aika shirang yipti nung timtima taneptsü agina lir, na külemnüka mekülemteti lir. Anungji Oba Tsüngrem, onoki parnok asoshi bilemteter ni. Yimli bilema parnok shirangertem ajak nem nai taneptsü yana ajak ni ta sarasademer ni. Aser Oba Tsüngrem ne dang sarasademer ni ano. Aika nai anema toktsü sür nung, nai meimer sür nung, moatsü sür nung, ne temeim mangateti, na külemtsü azü mesüna, mesüra bangla, jabu jaria, nükta bangla sünü dagi, O Kibuba, nai parnok ajak nem nai tangatetba tajung ajangma. Aser taruba, tiba anogo nungibo, onok ajak longchimer na külemtettsü, nisung sha nem tejembiba, tashi aser tangatetba ain agüjang ni ta sarasademer ni. Tanü anogo, tangnoi tenzüker, shinoki ken atentsüba lir, lai azüngtsüba lir, aser ne osang tulu bena arutsüba lir, parnok taküm nai tamaba nung ajukodang amshiang, aser tanü anogo balaka ozü taba lanurtem temoatsü anguba anogo ka südakjang ni ta. Yisu tenüng nung Tebu Tsüngrem dang tangnoi tenzüker, sentep mapang ajak ne takabo nung na bendang agüja sarasademer, teti Kibur nasa liniba sangma. Amen. Arung kümeyim lanur asen sütem, asen lima asoshi longjemdi, tulur tilara ja longjemer noktakdi, asen lima ya yangertem mejinu. Meyipa repranga sensuli, bendanger ka asoshi masü. Ne mapa tajung nung, nemjagi asen li, manipurtem ajak jangratem dakja. Linük walunir ta, chungchenti balima, nungi parta küm pila uku, parshisa tajungji, aseni ngulasü, kotak tsüngrular tena atentepla. Meyipa repranga sensuli, bendanger ka asoshi masü. Ne mapa tajung nung, nemjagi asen li, manipurtem ajak jangratem dakja. Nadang azübaji, tila ka dang süaka, ajakji ne sasa agi masü, ya ajakji agi, sensuli asoshi, ajemalu wa ne sempet amshia. Meyipa repranga sensuli, bendanger ka asoshi masü. Ne mapa tajung nung, nemja Ajak dangi maneni Yisu Khrista temeim salem DABA Youth Ministry ajanga abener. Asenok mapang tatsüka Tsüngrem o nung mapang agia anga mendang, Tsüngrem sentsüwangshi junga adoktsü, temoatsü kaba angutsü, sarasadema ta lidi na tamasa ayongzüker. Tsüngrem o ka yamai azünger. Yisui yamai ashi, alima nung nenok timtem tekangshi kar, saka tasüidang, ni alima kokogo. Johan 16:33. Kodang alima ta asüdir, asenoki alima tebur ajung, aser globally asenoki alima to bilemer, aser lipok nunga Tsüngremi anüng aser alima yangludang, iba alima ya kanga tebur junger ta yarang. Saka asen obula Adami kodang temenen mena, iba temenen mena külen tebu alima ya mang manga kümadok. Tasübai asenok meimchir menaba tok. Timtem, tokrong, tejashi, ajaki asenok menaba tok. Aser temenen kaken kaken ta benden benden na joko asen temenen pongitsü mokoki kümadok nungji, alima tesüngmangtsü manga kümadok nungji, Yisu iba alimai aru. Asenok meimchir na aser ni kümzüktsü, iba hurt and pain nungi kümzüktsü Yisu alimai aru. Tanü asenok nem Theme Sunday onük agüja alibaji hurt and pain. Yiruba aser iba nungjagi tashi adokba negative term nung agüja lir. Anungji kodang alima ta aser asenoki negative term nung tamang lima, mokokmin lima, temenen lima ta asenoki angatetdaktsüner. Yisu anungji iba tamang lima agi arur. Pai ayimtena, ayimtena shi. Shibaisa kü dak amangdir, pa amang nung malitsüsa, alimai tesangwa ka ama ni aruogo, Johan 12:46. Alimaji Yisui tamanga ta ashir. Aser pa alimai arubaji tesangwa agütsütsü, teimla ka ama pa iba alimai arua lir. Asenok alima nung dang alir asünung. No one is perfect, and everybody has fallen short of His glory. Shinga ya pa sentsüwangji mudongdaktsütet aser nisung ajak tabensaba mali. Anungji iba ama tamang tejashi lima ka nung asenok meimchir mokokmi nagi sünger, tashi mait, medok meperi, aser timtem, tekangshi, tokrong, lendong balala asenoki kaken kaken ta ajurur angur, aser iba ya meimchir ajaki ajurur, shinga ya paidoktsü makok. Item timtem tekangshi ya asenoki meimchiri asenok sasa benaruba lir. Saka Tsüngremi asenok meimchir yangluba ya tesüngmangtsüka yangla lir. Nibok nung Tsüngremi asenoki nisung asen mesükba nung yangludi ta aser yanglu. Asen mesükba tetezü tebu, techir, aser tanela temeshi tenüng nung asenok ya yanglu. Laishirtemi ashibaji, kodang tebu ta aser, iba jagi asenok physical body represent aser, techir Yisu Khrista ta aser bangla mind of God. Jesus is called the mind of God. Laishirtemi ashibaji. Aser iba tekolak shisatsü, temongjang shisatsü, emotions, ajagi Yisu Khrista represent aser, tanela temeshi jagi asenok dak aliba tanela represent aser. Tsüngremi kechiba meimchir yanglu ta süra bangla, tasüba agi pa sentsüwang shidaktsütsü, Tsüngrem den fellowship, telongjem tajung akatsü. Aser temeim agi sünga liba loving God asünungji, iba temeim mula mushia tokba jagi asenok meimtsü, aser asenok ya meiba Tsüngrem meimtsü asoshi pai asenok yanglu. Saka asenoki Tsüngrem temeim ana saoti, Tsüngrem temeim nung liti ta asüdang, külen Tsüngrem tsütsülen ya asenok atsütsü aotsü meranger, külen alima ya asenok atsütsü meranger ta asüdang, meteta, memeteti, iba alima nung yabo asenok tanela nung yirua dokora lir. Asenok emotions, asenok psychology yirua dokora lir. Idangji asenok alishi temang ya yirua dokor alir. Alima nung asünung, asenoki iba hurt and pain ji asenoki teti feel asür. Asenok meimchir ya shilem asem agi kümer yanglua lir, tebu, techir, tanela temeshi tenüng nung, mezüngbubaji emotions, tanabubaji spiritual, aser tasembubaji physical, combined together asenok meimchir yanglua lir. Asenok hurt and pain indang nung jembir asünung, mezüngbubaji asenok emotional hurt, asenok temulung sentsü, asenok mulungjang shisatsü hurt asüba. Aser iba hurt ya kechuma ta asür bangla, emotions asenok kodang hurt südir, alishi hurt asüba ama masü. Iba hurt yabo mapang talangka agir, aneptsü tasak, aser nisung aikati emotionally hurt sür külen asenok psychologically, emotionally asenok temulung hurt sür, saka kidang rara pangsener, mesüra bang langka nung jashiteper, imjak nungbo asenoki ado meim panga yur, pela pela lir ama sayutsü meranger. Saka iba emotional hurt ba ya asenoki kodang tali tali dang nembangdir, kenü aji pokmatsü, aser aji koma pokmar ta asür bangla, mood tamajung aiter, depression ya ir, mesüra bangla asenoki asenok sasa yirutsü, tangara yirutsütsü, asenoki mapa yui küma adoker. Iba amaji emotional hurt ji tapu ishika lir. Koma hurt asür ta asür bangla guiltiness, guilty. Mesüra bangla asenok taitsüba ka asen mulungjang nung agütsür. Asenoki tangar kar yirutsü, tamajung mapa kar inyak. Aser iba jagi na ado majung inyak aodi, na ado temenen aodi, na ado tatok meshitsüla aodi, tatok bushitsüla aodi ta asen mulungjang ya asen aitsür, guilty feel asür. Kangken asenoki intention tajunga kidang yak, aser kecha tamajunga inyaka mali saka asenoki asen sasa aseni tangar yirutsür lendongi yok ama asen sasa aseni aitsür. Ano asenoki Tsüngrem anema temenen menar, asenoki tatokbo nangzüker sür nung, tatokbo meshir sür nung, Tsüngremi asenok nem tatok magütsü ama, Tsüngremi asenok ya ano mekümzük ama, ano salvation mangu ama ta asenoki guilt nunga lir. Saka shi nunung yamai ashir, guilt is a waste of emotion. It's a waste. Guilt ji emotions rongnunga waste ka dang ta ashir. Rejection, emotional hurt ji koma asür ta süngla, when we are rejected. Kodang metemer ya asenok senzüka yutsür, kodang asenoki phone call ka asür saka magizüker aser call back masür, asenok langka ka nung atongokner saka parnoki asenok hao ta mali, hisap nunga mali, rejection kodang feel asür, idangji asenok emotionally hurt asür, aser iba jagi asenok kangshidaktsür, jashidaktsür, yirudaktsür. Ano grief. Nisung shingaia mapayoktoktetba. Tasüba kodang ajurur. Asenok temulung raksar. Emotionally hurt asür. Aser ajigi kanga ashir. Temulung nunga ashir. Aser kodang emotionally hurt asür, asenok temang nunga kangshidaktsür. Brooding. Kodang brooding ta asüdir, tanga mapang ka nung asenoki temenen menar mesangla ai pelena inyaker aliba ka bad experiences tem kar, ato bilemteter külen mapang ao memeteti dang, ato dang bilema kazür külen bilem noka, bilem noka, bilem noka, asenok sasa asenoki, asenok emotions hurt asür. Aser ajigi pain, ano kanga dang increase sütsür, brooding. Ano failure, tamakok, exam agütsür külen, mesüra bangla, mapa kar nung, business kar nung, flop jir külen, failure ludang. Asenok jashir. Aser külen asenok self-esteem, asenok confidence, idakji tepseta dokar külen asenok kanga hurt asür, aser we could feel the pain. Iba ama emotional hurt. Tanabuba nung spiritual hurt. Spiritual. Tanela nung Tanela nung asenok hurt asüba iba pain ba ya, alishi nung pain feel asüba den kenyongi balala. Kodang asenok tanela nung hurt asür, iba ba jagi asenok tokolok shisatsü aserbo tanela nung dang masü saka alishi nunga timtemdaktsür aser asenok kanga dang okrongdaktsür. Aser iba tanela spiritual hurt and pain ba ya, ano jaka pezü sünung lemsar yamai ya, mezüngbubaji. Meaning, we try to find meaning in our lives. We try to find meaning about our existence. Ni ya kechiba aso? Ni ya kechi atema iba alima nung ya lir? Ni maketa aliba meimchir tem den tesendaktep meaning. Mesüra bangla asen maketa aliba alima Tsüngremi yangluba universe tem item den relate sa asenok meaning bushir. Aser külen asenoki joko life nung meaning to bushia bushia philosophies aika dang adoker. Aser iba meaning to bushia bushia religious beliefs aika adoker. Saka kodang asenoki iba meaning to manguteter, tanela nung kanga yirur, tanela kanga kangshir, aser okrongdaktsür. Forgiveness, tatok agütsütepba. Kari asenok dak tamajung inyak nung mipa tatok agütsütsü. Mesüra bangla asenoki tatok mishitsü. Asena, asenoka iba jagi tasümangtsü kangshidar. Tatok makütsütetba, tatok agütsütepba yimya asenok mesübaba ajanga tanela nung asen aor, asen akanger, kanga nunga lir, kanga kangshidar, kanga okrongdar. Tatok agütsütepba. Asenoki Tsüngrem dang tatok mishir. Saka joko Tsüngremi asenok nem tatok agütsü asü magütsür memeteter ta asüba asenok forgiveness. Iba jagi asenok spiritually kanga hurt asür. Relatedness. Ajak nung asenok relate sa lir ma bilemer. Ajagi aotsüla, arutsüla, amentsüla, noktaktsüla, iba meeting nungbo adentsüla, iba fellowship nungbo adentsüla, iba society nungbo adentsüla, aotsüla. Idaktebu agi kechi südir saka chiyongtsüla. Ada asütsüla, tudangtsüla, aludangtsüla, right-i odangtsüla, left-i odangtsüla, ajak nungdo asenok maketa aliba ajak nungdo asenoki asenok sasa relate sa yur külen koba anga mayim jemer. Asenoki payim kati dang, ado balance südi ta zünga, joko balance mesüteter. Relatedness, ajak nung relate sa yur. Koba tama inyaktsü, koba tesü inyaktsü, memetet dang, mapang omaba memetet. Tsüngrem den tesendaktep yanglutsü mapang matok. Anungji, joko Tsüngrem nungi mapang talangka pilar külen Tsüngrem denbo relationship joko raksa yu. Relatedness. Anungji asenok spiritually kanga hurt aser. Anungji, pezübubaji, hope, teyimla. Teyimla kecha makaya kümer. Sarasadema süyongba temulungjang melapoker. Asenoki tatok meshir saka tatok mangur ama ya. Mesüra bangla asenok temulungjang ajak agi sarasademtsü meranger saka joko bendanga magütsüteter. Anungji asenok ya hope ba do samar ama ya. Tsüngremi asenok nem hope timla agütsüba ya, temeneni aji raksatsütsü makok. Kechiba asenok sür külen kotak mesüra mulumi lir. Kechi südir saka katibo sa aotsü. Anungji asenoki Tsüngremi mulungba ama lira, aser külen Tsüngrem ozüng nung lira. Asenoki dang junga lira, asenok kotaki aotsü, süra taküm alitsü, ta asenok hope timla ka lir. Saka kodang ado samar, asenok ayatai küma doker. Iba spiritual hurt ba jagi, iba pain ba jagi, asenok kanga kangshidaktsür. Tasembubaji physical, alishi nung hurt and pain feel asüba. Asenok alima nung dang alir asünungji, asenok maketa lendong, timtem, tokrong, takangshi, balala agi, asenok ya maket panger sünga dang lir, aser iba agi, asenok teti meneper jenbo amali, tanur, tain, tetsür, tebur, shinga yang nung agi jenbo amali. Saka alishi nung pain feel asüba yabo. Tanü yirur, anogo ishika tsüngda nung, ita ishika tsüngda nung, mapang tatsüka tsüngda nung, ado anüba tokerbo. Asenoki football a odang sayir, games balala odang sayir, ama toker odang senzür. Saka kodang emotionally asenok hurt aser, spiritually kodang asenok hurt aser, aser kodang pain ji feel südir, ama toktsü tasak. Aser iba yabo aneptsü tasak. Spiritual hurt ba yabo asenoki measure, degree ka nung measure masüteter. Saka physical pain yabo scale nung scientist temi technology balala amsha aji measure süteter. Kodang physical hurt südir, asenok kecha emotions mali. Saka na iba hurt asüba nungji, emotions na hurt süra bangla, shi jikela nübongba temulungjangbo manep nung. Aser iba jagi kanga hurt südaktsür balala. Alima nung dang alir asünungji, asenok alima shi, asen mulungsentsü, tokolok shisatsü, asen mind, aser külen asen tanela. Item anepalutsü asenok khuret ka lir. Aser ji kechi ta asüra bangla, yimya sübaba. Asenok yimya sübaba aika dang lir, aser ibaba control asütsüba atema ji Tsüngremi asenok nem self control agütsü lir, aser iba jibo Tsüngremi arua agi asenok miyarir. Tsüngremi yarir saka pai taka Moshe idakjibo miyarir. The choice is yours and mine. Aser iba habit ba yabo Tsüngremi noktsüba masü saka asenoki asenok sasa bendenba habit kar lir, aser aji intoktsüla. Yimya sübaba kar. Ta asüra bangla asenok aintsü, tashi idakümtsü, if you and I really want a change in our life, asen taküm ya asenoki yindaktsünüra bangla, we need to sacrifice some of our habits. Remember, there is no gain without pain. There is no growth without getting hurt. No pain, no gain. If you really want to change, if you really want to transform, if I want to grow, then I should be ready to encounter hurt and pain. Asenok den example ka ni benarubaji habit nung. Habit, H, agi ni züludi. H-A-B-I-T. Habit. And this habit is hard to remove. Imya sübaba asenok dak imya süba bakar lir aser, it's so hard to remove. You see, habit nungji, you try to remove this habit of yours, H. Habit, you remove habit, and still a bit remains. Now you try to remove A from a bit. Now we remove A and BIT. Habit nungji ano little bit remains. Ano habit ya osa indoktsüja. Ta asülen B ya indok nung still IT, it remains. Still it remains. It. Still habit remains. Anungji habit indoktsüba ya kanga dang tasak. And if you really want to change, if I really want to change, if I need change, I must endure this hurt and pain. We must be ready to encounter this. Temetetba asenok nisung karbo iba timtem tekangshi tokrong, I mean, the greatest fire flame that you might be encountering in your life. Kar tasüba ajurur grief sa litsü, kar failure, kar rejection, mesüra bangla kar shirang it nung, mesüra bangla lendong balala agi maka pangar asenok hurt circle asenok nünga tanela nung shi nung aser shisatsü nung nünga litsü. Saka Yisui ashibaji, tasü itang. Tasü itang. Kechiyong ni alima kokogo. Tetsübu. Ni alima kokogo. Tetezü, nai dang na timtem khuret shisabulu tejashi ajakji kü dang shira bangla, nai dang kü nem agütsüra bangla, ni itemji koka tokorji, na atema kecha problem mali. Ni solve sütsü, kü dang shiang kodo. Ta sür. Kechiba Yisui ajida claim asür. Pai alima nung mapang tatsüka lidang. Item hurt and pain that we are going through in our lives, in this world, Yisui item ajak ya ajangshia aru. Yisua emotionally, he was hurt. Anungjang John 11:35 nung, Yisui ajep ta zülua lir. Because he was hurt emotionally. Spiritually, Jesus was hurt. Tanela nung pa kanga yiru. Anungji pai Gethsemane atsüki nung wagi asen zagi azü akümama yimponga tanela nung nünga kangshia pai asenok atema, na aser ni atema sarasademba asenok yongur. Physically, kecha jembitsü mali. Asen menen yong, asen azüktsü melen pa dak azük. Asen menen yong metsüloktsü. Asen menen yong, asen menütsütsü melen pa menütsü, pa atalatsü, pa dak ajemoktsü. Kü menen yari ni kala sütsü tetemsü dang sür nung. Na aser ni, asenok menen melen pa kangki tong nung angenlok. Aser, even to the point of death, he received all this physical hurt and pain. Koma kangshir litsü. Yisui item ajak to ajangshia aru. Aser ano maneni Tsüngrem o nung pa ya shibaji, my child, kü chir, are you still hurt? Na yirua lir sü? Are you okay? I can understand all your pain, all your hurt and pain that you are going through at the moment, right now. Na kechi timtem tekangshi ajurudar, ajakji ni understand südar go, ni ajakji ajangshia arur go. Just tell me. Kü dang shiang kodo. Just call out my name. Kü dang shiang kodo. Kechiba shisabulur? Shisa tebulu. Ni ne Tsüngrem lir. I am your God. Nen tenük nung nüktsüimba mangutsüsa ni tenük tapok masü. Nai sarasademba mangashitsüsa ni tenarong tajak masü, tenarong ana mali. Aser na timtem takangshi tushi nung aniba ji mekümzüktettsüsa ni teka tatsü masü. Ni ne Tsüngrem, aser ni maneni iba alima nung mapa inyaker. Kechiba kodangi marur? Kodangi arung, aser kodang shiang, ta Yisui ashir di. Timtemba anogo nung, kodang jang, kodang jang, ni na kümzüktsü, aser nai ni sentsüwangshidaktsütsü. Tenüngsang ken tenem, ter pungu. Na timtem alir ma? Tsüngrem o ashir, kodang jang, aser ni na kümzüktsü. Adianu tajung. Iba ama, tamang lima ka nung, mashimalu, medok meperi, timtem, tokrong, jenti bener, khuret agi neneter, mokok sümungi lir ma? Yisui ajar, nenok tepelemer, aser khuret abener ajak, kodangi arung. Kodangi arung, aser ni nenok nem anisüngzük agütsüdi. Aser ni nenok nem kodang anisüngzük agütsüdir, there shall be no more death. There shall be no more pain, no more hurt, no more sorrow, and I will wipe away all your tears. Nüktsü ajak ni aidoktsütsü. Joko tajepba malitsü. Kechiyong ni kümzüker. Because Jesus saves. Yisui kümzüker. Asenok meimchir, mokmin, taküm. Yisu dak ranglokti. Yisu ya shiba oji ken aru karuka shisadangdi. Pa dangi meyipti. Asen shisabulu, khuret, timtem, tejashi, yirura liba ajak pa nem agütsüdi. Aser Tsüngremi asenok kümzüktsü. Amen. Tsüngremi asenok ajak moajang. Asenokten sarasademdi. Taochi agi sünga liba Kibuba dang Tsüngrem, na mesükba nung nai onok meimchir yanglu, aser na sentsüwangshidaktsütsü asoshi, aser na temeim tali jungka adoka mushia metettsü asoshi, onok meimchir na yanglu, saka iba lima nung, onok mashimalu, medok meperi, mokmin, jenti agi sünger, na nema, na nema, na nema dang noki temenen menaba taküm kaka. Aji saka, ne aja sujir agütsüba yong, onok mulungjang tekolak shisatsü, alishi nung yirura liba, Kibuba, item ajak khuret nai pongdoker külen, onok nem timla agütsü nung, tashi tasen agütsü nung, Kibuba, ne nem tenüngsang tetushi ajak agütsür. Iba lima nung mapang tasüka lidang, nai agütsüba tekümtet onok ya ajangzüktettsü asoshi, onok nem nai taochi agüjang, ne shisatsü onok nem apokjang, aser iba o ajanga, onok ajak ano ne jak nung tali ranglokshir külen, mera ajak nung nai mulungba ama ne dang asüngdanga jaja liyonga otsü, onok nem ne taochi agüjang ta, Yisu tenüng nung, tenüngsang agüja taochi temoatsü maneni mishia sarasademer teti na mulungsang. Amen.